बहुत आइली ना, बहुत कंजूस है। आज इनकर घास छोल के कुल बियर सेड़ भर लेबे। बस, तौन कंजूसई इनकर उतर जाए। चला देखी कब भर तू रखवारी रहत है। देखब, घरे ओरहन लइके जाबा बस। खुरपी लिहे रहब, खाँची लिहे रहब, बस ओढ़ाइ के दबाइ दे रहे। खूब बढ़िया दबाव। तौन इनकर मम्मा पापा हेरत हेरत आवइँ। कहते बियर से एक बगली घास छोलत रहे हैं, हमार खुरपी, डेलरी, सब फंकी भंका, सब उतार के फेंक दी। हाँ, इनका आदत छोड़ाइ दे। देखी के आटे घसिया छोलत आज, तो सस्ता होने। के कहे तोका घसिया छोलइ क बेहनिया, पगलिया? हाँ? काहे? अरे काहे का बेहन से डावत गया छोलत छोलत घास। घास बाहर घास ना छोली का? अरे घास छोलबू बेहनिया, पगलिया, तो का छोले का है? का बेहनियो लगाउबा का धनवा लगाउबा ना? अरे सब गोरू ओरू खवावे खातिर का सब लगाए यही समझ तू। हमहू तो गोरुन जियाए है, छोलत ही है। अरे तो का हमरेन खेतवा में आज छोले के रहन? तू बहुत कंजूस। की हो रे? माई बाबू से पूछे हैं। ए, खेत हमार है, माई बाबू से पूछब हम? और के पूछे? हाँ, बतावत गया, बेहन चाट डावत गया, छोल डावत गया। आखिर इस लगवउबा ना त हम बेहन काट कूट के धइ देबै सब। ए, ऐसे कैसे काट के छोल धइ देबू, बतावत का करे? हाँ, बेहन पूरा उपार न देइ, कहा का? कैसे गया बेहन बेकार कर देबू, चाट डाऊ। बतावत गया। बेहन से 2 दिन चला, इहाँ से निकला। ये लाई की टोकरी ओकरी देखत था? पकड़ी। इतनी हम लगाए रहे, इतनी बढ़िया। घास को पूरा मार दिया, घास उचार जावत यहाँ। नाही, हम छोलब त ही छोलब, जब कुछ, कैसे छोलबू? हम ही छोलब भाई। कैसे? नाही, हियाँ ना छोले का। चला निकला, हमार बेहन दिन देखा। नाही, हम यही जिद पर हम ही छोलब, चाहे कितनी लाठी बरस जाए, कुछ बरस जाए। का तू चली आवत यहाँ, ये मेला? ई है जगह। मेला ना लागा, निकला, चली आवत जा सब तू। उचार लेगा। अबे, हाँ, काम उचार रही। एंड डायरेक्ट आके देख तू हम आवा, उनसे हम उनका जनबे ही नहीं के, तो जनबे नहीं किए, जब आए थे, कहने मार, बेहन के तो हम डायरेक्ट कहा था कि किस तो बेहन, अरे। ये तो बाबू गया। हाँ, तोसे हम का कहे? के दाई हवाई है। कहा था हमका पकौड़ी छान के संझा खियाओ तो हम तो का चोरी बेहन से का ना? तो का देखा भाई, अगर घास छोलइ क होय, तो कुछ पैसा कौड़ी दइ देवा करा त छोला करा आराम से एकदम। घास के पैसा देबे? अरे और का घास के पैसा देबू, ई भला बतावा, फिर घसिया आया ई खरीदू। नाही तो खुरपिया ले ले, तू ही छोल दे, हम ही पैसा दे देइ, त नाही ठीक बा है। हम तोका घास छोल देबे, तू हमका पैसा देबू। हाँ। हमरेन खेते में। और का करब? हम घास छोले के पैसा ना मांगत है, घसिया पैसा देख लगाए। हम मेहनत से छोलते, तोहे काहे घसिया दे? अरे मेहनत से छोलत या, खेतवा में केकरे छोलत या? के घास बोवत है? मनई बोवत ही ना का? कहूँ नहीं ले, दारी फदारी नाही बोवत है। अरे, ई सब गया, इहू बिया होता। नहीं, नहीं, हम ओए, यही बतावत या हुआ, वह एक जनी चली आवत यहाँ, काम साम ना रहत, मेला देखे यहाँ आवत। बहुत अच्छा करू, भले छोल डाओ। ये कहाँ की एक्टिंग कहा यहाँ, बहुत अच्छा करू, भले छोल लगाए, डाले हमार सब छोल डाओ। ई किया? तो का करिहें, ऐसे उल्टा सीधा आएके बोलिहें। सब छोल डाओ, इनका कहा जाए। देखत या पूरा बेहन, तू आज छोल जावत या, उहे में आज कहत या बढ़िया करिन। त ए मुँह आवत बतावत है। ये मुँह आवत या तू, तू आवत ना हरामी दुष्ट आदमी है ना। ई बतावा, ई बेहन ई केकरे घरे के वो दिन ही काम बेहन बेकार कइ डावत या, हमरा समझ ना आवत है, बेहनिया बेकार कैसे हो जात या। तू ही सब आया, बेकार कर दिया। ये बेहनिया तोहार उपारा का है, ये तो ना ही पारा। 2 दिन पहले देखे चरा रहा नी, तू ही सब साँड़ हाँके होबू। तुम चरे होबे। की हो रे? बेकार करा, ऐसे बतावत क्या जिससे लागत है? बेहनिया तो तोहार ना है, हमार है ना। काहे चराई देबे साँड़े से? अरे, अरे, बेहनिया तोहार है, हमरे घरे वाले डाले, तोहार है बेहनिया। यहाँ डाले है भाई, 1000 के लै आए। तो के कहे तोका डावत है? बाबू कहे तो। खेत हमार, वो का कहिहें, बतावत क्या? तोहार बाबू कहे ना। बाबू कहेन बतावत गया। हमसे पूछू एक्को दाएँ? पूरा मार दिया, बेकार कर दिया। अब इतनी दूर सोचा धान होए बराबर, बेहन डाल बेकार कइ रू खेत। धान ना बराबर हो, जेसीबी चलवाई जा। जेसीबी चलवा दी? हाँ, तोहरे घर में ना जेसीबी चलवा दी, बतावत क्या। हमरे घर में जेसीबी चलवा के उठवाई जा कर दिया पूरा। पहले ही बताओ तुम लोग, तू एक घरे के आटू का? तोसे का मतलब है? अरे देवरान हो, क्यों भी हो? ये यहाँ तोहरे बारे में बोलत यहाँ बार बार। एक्के घरे के आटू दुनू नी। और के करे घरे के रहब, हम तक रहब, हमारा बउआ। अच्छा, तब तो बोलती नहीं यहाँ। इनका देखा, तोहका बोलत ही, ते देखिन पहुँच गई। तो ये काहे कहे ना से बोलती? का बोलती? कुल हमार सब खेत हवे, हाँ। तोहार सब खेतवा है? हाँ, का जितना लगे देखा था ना, ई सब हमारे। बतावा, खेतवा ई सब हमारे यहाँ, तब तू लिखा लिहू, हमारे यहाँ देखावत ह। दिखा ले, तोरे बाबू के 10 रुपये दे दिए, और का? बोला पगली, यहाँ 10 रुपये में बनेगा? बतावा, 10 रुपये में आजकल खेत मिलता है? आज यहाँ 10 रुपये में? काहे ना मिले? 10 रुपये ना, अरे दिमाग से करिए, 10,000। 10,000, 10,000 के एक बिस्सा ना मिले ढंग के, बतावत किया 10,000 के यहाँ, भला बताओ, एक बीघा उन हमरे, उनका का व्यवहार रहा, उन लिख गए, हम का? काहे तो हम कुछ नहीं जाने ती, बतावा, हम बेहन डाए की पूछ के जाऊ, फालतू नुकसान कर दी। मेरे बाबू से पूछ के डाल। एतने पूरे भरे में तहरी गाँव, हम पूरे में बेहन डावत रहे, एतने पूरा दू आदम, हमार खेत लग पाए अब तेरी। चाहे लागे, चाहे भाड़ में जाए, हमसे का मतलब है? अच्छा, हमार खेत लागे चाहे भाड़ में जाए, तोहार खेत बन जाए। हमार बन जाए, हमार। चला, बाबू बुलावा। चुप बे, सारे, जरूरी बात करत ही, बाबू बुलावत है। बाबू पहले कबो खेत देखे आवत ही? देखा ता कौने कौने मनई खेत बेहन डाल गई ना। जा, फिर हम जात है। ए। हाँ, तो हमारा अरे, तो ये जाओ। पता नहीं। बतावा तोका, ई बतावा, काहे इनका भेजू घास छोले के? चला, बाबू बुलावा। चुप बे, बाबू बाबू करता, सारे खेत देखे कबो आवत है? अबे सवेरे ना आ रहे। सवेरे आ रहा, सवेरे से तब दोपहर पता नहीं कब से आ घास छोलत यहाँ रहता, बेहन छोल जाए न किनारे से। ई ना अपने बाबू से पूछा, कई रुपये का बैनामा कराइन। ये हमका नहीं पता है, नहीं पता हो। ओका सारे पता का बा, पूरा मारता है सब। देखत या खेत आपन बनाई लेत ही यहाँ। बेहन डावे क दई का देहेन, पूरा या सब खेतइ आपन बनाई लेत ही। जा दे, बनावे द्या। पागल है का सारे, खेत देखे ना, ऊ कहा था जाए द, बनावे द्या। देखा तो बेचारा इतना सीधा है। हाँ, इतना सीधा है। इतना नीच आदमी। इनका चला देखा बच्चे, इनका ही दे, दूसरे इनका बतावत ये है कि बेटवा बेचारा सीधा पैदा करा है कि कहानी कहाँ से? उनका बात छोड़ा, तू ही बतावा, तोका एमन बेहन एक उचारे ना है, कलम चला। ना, नहीं, हमार खेत हम देखा भाला सब कुछ गया। तेरा राइन दौड़ दौड़ा तू का बता? अरे का करा, हमारे खेत हमको काट के का कर दिया? और का कर दिया? चला ठीक है, बताओ फिर का करो, फिर आओ तू। अब फिर बताएं खेत में क्या? दिखाओ। अब वहीं बताई दिखा दे। हाँ, देखी तो का जो करत है। छोले आना, एका सब रख के जाओ, एको लई ना जाए। काहे? तू वहीं बताई दिखावा। काहे घसिया कहाँ? काहे? छोले बा घसिया। लई जाब। हाँ तो तू छोला? मेहनत पसीना तोहार गिरा का? नाहीं, हुआँ बोए तू रहू का? हाँ। नहीं। ऐसे बतावत क्या जैसे बोए घर ही, कहत यहाँ खून पसीना। अब एक तो देखा था, मुरा मारे बेहन बेकार कर जाए ना, कहा दिया अपना ही हो। चला, यहाँ निकला, अगली ना से हम बेहन न डाल। पूरा आज ना, तेरे खेत बेकार बाप कर दिया। तेरे बाबू के तो अरे धनवा लगावत गाँव आ रहे, तब का कहूँ कि हम खाली नहीं है। अब वही कहा दिया कि तू तो 200 रुपये देवत के, थोरे क हम आए। 200 रुपये देबा का, 1000 रुपये लेबू? बतावे के ना चाहिए मनई कितना पैसा दे, कितना ना दे। तोका नहीं पता है, घूमत है, हमका ये पता है? पता है। सब 200 रुपये लेता तो 400 रुपये लेबू, बतावत दिया। 400 दे देवत का हो जाए? हाँ, दे देव, लाई लू। तब तो कहा दिया, चला, हमरे हम बिहान और धान और लगौबे नहीं करते। देवत दौड़त थी। हाँ, और बाबू दे, तू दे। चला, ठीक है, जा अब तू। नियम से तो बस हम 400 ना, बस का लेबा तू, कौनो बात नहीं, हमारे काम में। तोरे काम में आ जाए। और कैसे का आ जाए? ना, कैसे आ जाए, इसे बतावत दिया। कौन था यहाँ? अरे हम जाए, नहीं तो का फिर बोले? हमार खेत है तो हम जाऊ ना। जितना हमारे, उतना तुम्हारे हैं। या है कि नहीं, या कि उनका दाएं घासा उचारत यहाँ, कहत यहाँ तोहरे बाबू कहे यहाँ, अब तू उल्टे बोलत यहाँ आज? अच्छे। क्या तू बोला था, हम कब बोला? का बताओ, तेरे मुँह, बता। बाबू बोलावत। बाबू बोलावत है, बाबू पूछ के खेतवा के का दई देह्या, इनका तो बेहन डाल देह्या, पूरा इनका सबके नाम लिख देह्या। पता ना, नाम लिख दे होंगे, हमको थोड़ी ना पता। पागल है यार, एकदम से बार बार नाम लिख दे होंगे, नाम लिख दे होंगे करता, पागल। ए चड्ढी वाला। नाम लिखे है तब तो बतावत है, नाम चड्ढी लिखे है वाला। बतावत है। ये इन छोटू आओ, बताओ, ये घर पहुंचा दे। पागल हो गई यहाँ, कहा यार, कहत घासियो पहुंचा देबे, छोलती हूँ वहाँ, कहत घासियो पहुंचा दे। लइ जा, इनके हियाँ बाल उल खवाई दे, तो का बहुत अच्छा, अरे चला, लागत है ना। पानी वानी पी ली है, पकौड़ी समोसा चला जा, बना जा, दे। तू थोड़ा चला जा, हम तो यहाँ पानी लगा दे, जा। पानी हम खुद ही लगाए, तू का लगा दिया? हाँ। अगर एक काम करा, अगर तुमको देना चाह रहे, अगर आज थोड़ा सेवा पानी कर दी आपके ऊपर, अगर पकौड़ी उकौड़ी बने खवा दी। देखत ही है का, पकौड़ी खाबे, एक जीभ लबलबानी है का? लबलबा, हाँ, है। रात की खाए ओकरा का बहिन, दुपहरिया में बने खवा देबू का? चला बहिनी खवा दे। अबे दुपहरिया में मनई सब कोयर घास करत, तो है चाहे इहाँ पकवान बनवा। नाहीं तो कौन है, वहीं तू करती है, एका सब छोड़ा बाद में कैलू। अरे ना, हम लोग दुपहरिया, इतना में खेत बाड़ी देख तो, हम कुछ कहबे नहीं, वहाँ पकौड़ी खात हाँ, बड़ा इनका जीभ इतनी बढ़ी गया है। मतलब वो ना कहिए तो हमहू ना कहिए, हाँ। अब इतना नुकसान करे बाटू, भला बताओ, एतनी दूर अब धान बराबर होए, खाद डाल डाल पूरा मारू खेत बेकार कर जाओ एतनी दूर। अब चला हियाँ से निकला, फालतू समय में पास ना खवावा, थोड़ा बतावा ना निकला। तो का बिना मतलब का ना कौन चीज कर दे, बतावा क्या है। ये ना पकौड़ी खाबे। हाँ। तो घास तो छोला है ना दी है। अरे घास छोल ले, पूरा बेहनिया उचार, अरे मतलब बेहनिया जिन क्या, बेहनिया किनारो किनारो पूरी घरिया उचार ले। तो इतना तेल चली, हाँ, इतना आटा सानी पकौड़ी वाला। आटा क पकौड़ी ना खाई, आटा क पकौड़ी, बेसन के पकौड़ी कहत है, ये आटा क कहत है। हमारे घर पकौड़ी आटवा बना। चोकर है, चोकरवा चाल के पकौड़ी छान दिया, खा ले। हाँ, चला, तू छान देबू, खाई ले। चला, तू छान दिखावा। चोकर तो हम लेके गोरू खा देन। चोकरे के पकौड़ी छाना, तू ही बता दे। तू ही दिखा, तो हम खाबे। हाँ, चलो, चोकरे पकौड़ी खा, छान दिखा ले। तू बता दे। जा, जा, अच्छा निकला, समझ नहीं दिखा कर, जा, जा, जा। ना जा, ये पागल सारे, तू बस देख ना सकते, ऐसा पूरा मारता बेहन क्या डावत है, देख ना सकते। अरे का तू चारी डाल, ये का मतलब? एक आठ रुपया डाल, ले ले, ट्रैक्टर बोला लेवा, जोताई डावा, एक आठ चार डाल, ई करता है। ले यहाँ पूरा, कबे जब तो सवेरे भेजत रहे, हम जानत रहे कौनो न कौनो पहुँची होइये खेते में। ई बताओ, जब भेजे तब काहे नाहीं आए? आ रहे था, केहू दिखाते ना, हम फिन चला गए। अरे तो का तोहको लखत नहीं है का, कि आवे तो हम देखाई। एक घंटे तक, देखा ता, ये सब कितनी बेकार है, साँड़ से चरवा दी हैं। जब देखी कि उतना जीत पाए तो साँड़े से चरवा डाएंगे। कितना चर जाए, देखा ता साँड़वा के रहा, तू ही साँड़ रहा, का चरवा? ये साँड़ बन के आए रहेन हैं, रात भर नोचे ने, साँड़ लगावत है। फालतू ना बोला जा, हाँ। मूड खराब कर दिया। जाब ना, जाब कौने शर्त पर, जब कहबत हम चरे तबै। पागल हो गल या का? हम कहबे कि हम चरे हैं। तो जानवर नजर आवत है क्या? जानवर तो नाहीं है, मनई है। हाँ, मनई है तो हम बेहन चरब, तोरे ना समझ में आवत है। मनई ना, गदहा है, गदहा देख, गदहा। इनका कहा चुप रहा, एक तो देखा दिया नुकसान कर दिया, उल्टा, उल्टा सीधा बोलती हूँ। वो बेचारा देखा था, कुछ बोलते नहीं है, ये वो पागल है, का बोले? वो का चले, से ज्यादा पागल तू है। ओका चले तो तोका सब खेतवा दइ दे, तू लाई ले। अच्छा, मान ला, तोका सब खेतवा दइ दे, तो खुश रहबू। और का? हाँ, तब तो खुश रहबै, का खुश रहब, चाहे 100-200 जिंदा ले लेबे, तो तब हम सब दे दे। अरे, 100-200 तो ऐसे, ये अट्टा जैसे लागत है, लाख रुपये की बात कर, क्या 100-200। चला, अच्छा, जा, हमारे पास समय ना है, जा, निकला। जा, आज के घास चाल ले आ, आज के बाद जिन चाहिए, जा। अरे, कबे पगलवा ले सारे खेत दे आया, और दे दे खेत, जा तू, जा। जा, जा। जा, जा। काहे जाई, ना जा। अरे, ये तो जबरदस्ती बात करती हैं, काहे जाई, ना भाई, हम जा। चली जाब, गोरू उरू लिया के चल ले, का करबई तो, अरे, तू यहाँ चल ले, ना, हमारे गोरू हमारे चल। नहीं, तोहार अडे। हमारे बेहन है, भैया झूठ बोलबू का, डाय आ भले उचारे न दे, जा निकला। क्या ले जा? उचारा दिए तो ए बाबू, तू का है? ओका उचारा दिए, जा तू निकला हियाँ से, और बेहन से हम देख ली, तू हाथ दे, उखाड़ जा, चराई। जा, जा, निकल। छुआ जी, हम हाथ में। हाँ, हाँ, हाथ में डाल, जाबू तू पहले जा, बतावत है। एक तो हमारे टाइम आए के, ओकरे बाद हाथ में लगाओ, जा निकल, जा, जा। काहे जाई? काहे तू खेदा था, पहले चल बे, पागल, यहाँ चल, अपना हाँ, चल, चलो, चल। जबरदस्ती, अरे, खेतवा में आज बैठी रही, रखौबे करिए, साँड़वा। रखाओ, मत कीजिए, तू जमा चल, कहाँ से? चला, आवा, चली जाए, साँड़वा रखाइए कम से कम। आवा, चलो, उनका रखावा हाँ, जाए। चला, आवा, चली जाए, जाए। माँ पर रखाओ, जा। साँड़वा रखाओ। चला जाए तो भले चला गवा है, जो मेरा बहुत दोखी है। एका बेहन से नुचुराए के लगवा ली, अब दोबारा आइए ना, तब एका लठियाओ। जब देखा तब यहाँ, यहाँ पकौड़ी खाए, इनका पकौड़ी खिया जाए। घास वास निकाल दी जाए, घरे भाग जाए। अब दोबारा आ गए ना, तो इनका देखा, उचरवा के लगाए दे, तब इनका बताई। जगह में बहुत दोखी है। जाते घरे अब गोरू उरू लावे न, उचरवा के लगाए दी, तब इनका बताई थी, जौने यहाँ बहुत